Shvngbe mvdv̀m Palm Sunday gúnglá pènàmcvp shvmv́n bóyò Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaqe, yalvbán nø vkàngpè Yesu Yerusalem mvrìng svng jól lùngí gùng lúngì we Palm Sunday bóy angni íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø, mòngkà tiqciq Isaya 50 tut 4 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq Pilipi 2 tut 6 ciq kèní 11 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 26 tut 14 ciq kèní 75 ciq, 27 tut 66 ciq vdùng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq, yalvbán nø vkàngpè Yesu Kristu cv̄n lún cún taq 40 ni v́mpà màvm v́mmaq vnatshì vjú røtshì yv́ng kèní jól lùngí Yerusalem mvrìng kaq svng gùng lúngì we taq, Hebru vsvng rìí vkàngpè Yesu dìlv́m tvrà yv̀ngyv̀ng shǿng dvgv̀ng pènàmcvp rìí pvlūò nø vto yà ngà we lvbán nìgø íe. Weni svng vrá dvdvm vjáng nø wáshì we bóy gø íe. Dèniò Gvray mòngkà nv̀mlat wv́r taq gúnglá pènàmcvp shvmv́n bóyò ang bø̀ng mvdø̀ng nø Palm Sunday wa tǿshìe. Nøngmaq móng rvgaq taq yo we gúnglá cvp pènàmcvpí vkàngpè Yesu svng vtoshì lòng íe. Weni taqø gúnglá cvp pènàmcvp shǿng dvgv̀ng lv̄ngshì taqsórí támshì nø di dvgvp rø̄shì we Gvray mòngkà jø̀mciq rì Mati dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 1 ciq kèní 11 ciq, vkàngpè Yesu nø Yerusalem svng tuq lúngì dvgvp shìwà vsvng mv̄ngpùng rìí pènàmcvp vwatnò nø Hosanna wa vkiq sórí vtoò nø shø̀n we tvrà svng yv́ng lúnshìe. Yesu nø jórpv̀ngbàng nvng Yerusalem svng gùng lúngì we tvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq gúnglá cvp pènàmcvp shvmv́n we nárni taq, vkàngpè Yesu nø jórpv̀ngbàng taqkèní Yerusalem svng gùng lúngì we tvrà svng dvdvm màná mvcvtshì nø wáshì tvrà íe. Vkàngpè Yesu vrá zuná mì we Paska bóyò vzv̀ng nárni gø íe. Vrá nø shànshér we nár svng nv̀mlat pv́ngshì we angni gø íe. Shvngø̀mréò lvpat mvshǿr svng èyv̀ng lú ngò dvgvp vbìyá mvzuq bé lúngì lap kèní yalòng Palm Sunday wa we gúnglá cvp pènàmcvp shvmv́n we bóy angni svng Yerusalem yv́ng nv̀mlat wá pv́ngshì yà ngì tvrà svng shá lúnshìe, yv́ng lúnshìe. Vrá nø pènàmcvp mø̀íni gúnglá cvp pènàmcvp mø̀íni gúnglá cvp wv̄r taq lv́ngshì taqsórí vkàngpè Yesu svng vtoshìe. Ang kaq shvgùn shvringshìe. Yalòng túnglaqyà nø we vzv̀ng kaq Grik dvcì rìí gø̀ncøp svre lv̀nglì rì kaq svng vpǿ shvri ngò we cèlwàng mvzàn jòrvm dvgvp cèldurì kaq svng shvgùn shvring dvgùng møqò we túnglaqyà taqkèní íe. Pènàmcvp pv̀n mvme pv̀n v̄l lùng svng gø shá lúnshìe. Wervt nøngmaq rvgaq taq nø pènàmcvp mvdø̀ng lùng í we gvzà mvyó. We pènàmcvp pv̀n í we gúnglá cvp svng mv̀nglè mvdø̀ng lv́ngshì lúngì tvrà íe. Vrá nø vháng we shvrà yv́ng Hosanna laqí daq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq vkàngpè Yesu nø Yerusalem svng gùng lúngì kvt shìwà vsvng mv̄ngpùng rì nø pènàmcvp rì nvng laqtum bèlaq rì Yesu dìlv́m tvrà yv̀ng gùnggùng pvlūòe. Yalòng nø pǿò sórí vkàngpè Yesu svng vto we ang lvjø̄m íe. We shǿngcvp dvgv̀ng rì svng gø vwatnòe. Nònggùng kùngà taqkèní Hosanna laqí daq wa vkiq nø shø̀ne. Vkàngpè Yesu nø lòzè mvdv̀m zúnshìe. Lòzècè mvdv̀mø zúnshì we ang lvjø̄m gv̀mla nø mòngzø̀l lòngò ang lvjø̄m íe. Yalòng Hosanna wa we ka ang lvjø̄m nø ìshøt ìgv̀n v̄le chut èchv́ng daqshà vkàngpèá wa rvtnímshì we ang lvjø̄m íe. Vní wár wawár taq kàgvp núngpà shvrúng we rvtø̀ Isaya 50 tut 4 ciq kèní 7 ciq vdùng taq Gvray dvzømshú nø døngngàng dø rip lunge. Ang nø vtù vrè we gadv́ngte vhǿ mò nìgø døngngàng dø rip lunge wae. Pilipi 2 tut 6 ciq kèní 11 ciq vdùng taq vkàngpè Yesu nø wurgang mvdv̀m gø̀nshaq dvbǿmshì nø shìni høqshaq vpè Gvray svng ò dvkv́m kà svng cv́n dvgøm nø kà tàe. Wervt vpè Gvray svng í nø ang svng shvgùn shvringò weí dvzun bǿà wa dvzv́r Polo taqkèní gø shvdǿme. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 26 tut 11 ciq kèní 54 ciq vdùng taq Yesu Kristu nø dvshà mvhøt vtv̄ng chutchv́ng we tvrà taq vhǿm yà ngà dang yv́ng lúnshìe. Yuda Iskariotí Vkàngpè Yesu svng ap tvlēò we vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dvzv́r rì yv́ng kèní Yuda Iskariot lv́nshì pèí nø Vkàngpè Yesu svng ngø̀nshàrì wv̄r kaq tvlēò nø nvmá mòe. Roma mungzhì pè Pilatuí nø Yesu svng shvtlv́m kàciq rvt bǿà, Yuda du vjì shaqré mvdò kèní bv̀nlì yalòng svng bø̀n høqshaq wa bǿà. Dvzv́r Piterí nø Vkàngpè svng ma bǿà. Vrá nø Yesu lv̀mboqrìí gø ang kaq svng làng ráà. Vkàngpè Yesu svng wurgang mvdv̀mø shvt bǿà mèpvng angò vnvng svng dvgv̀m yv́ng gv̀l bǿà, kǿm bǿà. Vkàngpè Yesu nø mònggv̀n yachv̀ng mvdv̀m taq a lì we shvngbe dvpvt gø̀nshaq dvbǿmshì vpnúngshì nø shì bǿì. Yalòng nø Adam nvng Ewa níí vléò we shìwvt mvrà dōngjø̀m kèní chut èchv́ng bǿshà we Vkàngpè Yesuò rvnaq vtv̄ng shóngnøt íe. Vrá nø gungla pènàmcap nøngmaqí dvtā nì we ang lvjø̄m gø̀mlā vpǿì we nvmchvng maq pènàmcap nø nøngmaq taqkèní dvtā nì we shóngnøt gø̀mlā íe. Wegø̀mlā nø nøngmaq gø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø dìlv́m shvrúngì lùng íe. Mòngzø̀l dø jó lú nì we rvtø̄ taq ínìgø dvshà mvhøt yvklv́m vhǿmshì rvtø̄ taq ínìgø Vkàngpè Yesu kaq vlǿmshì nø dvgøqshaqìe waì we ang lvjø̄m dvtanshì tvrà gø íe. Vrá nø Yuda Iskariot svng mvgvm màshvla pè wa shø̀ nìe. Nøngmaq gǿ vrv̀m gø Yuda Iskariot nvng vbúngsháìe. Jàgv̀msùng lún mvyǿì we map nøtrì, ang dèò døngman we kv́mnøt svng v́mlv́m aqlá jàgv̀msùng rì taqkèní tvlē mvyǿì we nøtrì, nøngmaqò nøt mvcø̀n vdùng kèní shø̀l dø vyáshì lúnlv́m gvzà rvzaqe. Vkàngpè Yesu svng ap tvlē bǿà rì, angdè v́l lúnshìlv́m nvng dvgùng gùngshvnglv́m lùng svng wa nv̀mlat taq gv́r sháìe. Dvrá rìn vrá vlún vkv́ng svng wa téwa shvrúng sháìe. Gø̀nshaq vpnúngshì nø shóngnøt kv́mnøtní tvnunglv́m tvlē nyan paqcí gvcvt vjø̄n nø yvshø̀llv́m dvzaqshàìe. Tiqdá vsvng kaq shø̀nvm we taq téwa nøtlúm vshòìe. Akvt dø í we laqyà rì svng dvshv̄l lúnlv́m rvt kvtsǿm bǿì we tvrà rì yv́ng kèní vrá chutchv́ng lv́m shvlut lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaqò mònggv̀n rvgaq yv́ng svng tuq lúngì dì lúngì lùng íe. Vkàngpè Yesuí cv́n dvgø mò we vpè Gvray svngò dvkv́mkà svng ang nøt í lùng svng kø̀mgøm cv́n dvgø mò rvt dvshà mvhøt vtv̄ng vhǿm yà ngà. Yuda vsvng rìò shvlē bóy wà we vchak we bóy dvpvt dvgǿshìlv́m ang dvzv́r vní gǿ svng dvzv́r bǿà. Yesu nø canlun kùrwàng yv́ng vjú røtshì dvgvp mvhøtlv́m lùng ang yv́ng kèní shvlēalv́m rvt vpè Gvray svng kaq vshø̀m baq vjú røtshì yà ngì. Inìgø baq vrv̀m vpè Gvray nà nøt í dø tiqdvchá laq í daq wa shø̀n taq sórí cv́n dvgø mò lùng svng dvta nòe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 26 tut 39 ciq kèní 44 ciq dvzv́r Màtíí nø Yesu svng kàgvp anglíò mvhøtlv́m yvklv́m lùng svng vtoò we dvzømshúcè í lùng svng dvta nò nø shø̀n yà ngà. Vrá nø kàsvtiq mvdøng vtù pè Yuda Iskariot shì yà ngì. Ang lvpat mvshǿl tvrà angdung svng Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq yv́ng lúnshìe. Dvrá kàciq rvt we shvrà yv́ngø Pilatu rūng dvgvp angò dø̀ngku mèí ang svng coqcv́nrì dvzá rò nø wedøngman pè svng pà gø mèwà ni wa dvká mòe. Lv̀ngdø̀m taq Pilatuí vtì lùò nø shìwà vsvng rì mv́rdv̀ng yv́ngø warciqshì sórí shø̀n we taq yapè døngman pèò shvwi svng mvrà màdá shóshì dvzv́l lùng nø ngà mvrà laq mø̀í. Namaqí ni yalòng bv̀nlì døngjá svng nàtonøng a lòe. Vrá nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq shø̀n we nø Yesu wurgang mvdv̀m shaqdvt dvgvp muqlàng rvgaq gø vnanshì nø lónggarì gø dē lunge. Dvgv̀mrì gø vtánrà nø shànshér we vsvngrìò shì vnvngrì mvmèzøn lunge wae. Yalòng nø Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng zv̀n kv́mnøt vl vsvng cèrì shvngbe gø lv̀ngdø̀m angni taq dvzun weí dvciq lvpat gønshaq Gvray svng í dvgø̀ we móngdàn yv́ng svng gúng lúnlv́m v̄le wa lòng svng shvdǿme. Zùmbóyò jórpùngbàng Vkàngpè Yesuò dvshà mvhøt vtvng chutchv́ng tvrà nø shì bǿì vrá zuná mì we mvbø̀n tvrà svng Paska zùmbóyò rvnaq vtvng jórpùngbàng chutchv́ng tvrà wa tǿshì we íe. Yadang nø Vkàngpè Yesuò rvnaq vtvng mvkok dvdí shóngnøt chutchv́ng we shóngnøtò jórnònggùn pùngbàng svng dvtanò lùng íe. Mòngkà taq vrū yà ngà we mvbø̀nrì svng rø̄ nø dvdvm vjáng taq sórí Vkàngpè Yesuí Vpè Gvray svngò dvkv́mkà svng kø̀m gøm cv́n dvgø̄ mò lòng nø nøngmaq shvngbe shìwvt mvrà dūngjø̀m kèní chut èchá ngì we nv̀mlat mvpv́ng íe. Vrá nø yapè nø jø̀ngjǿng ni Gvray angcè pè laq í dá rì wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 27 tut 54 ciq Kristu vdùng taq shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesu Kristu canlun kurwàng taq v́mpà màvm 40 ni 40 yaq v́mmaq vnatshì nø vjú røtshì weí Satan dvløt lòng yv́ng kèní jòrá mì nø Yerusalem mvrìng kaq svng jól lùngí gung ráì we nár ni íe. Yadang svng dvdvm vjáng nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushàì we vchak we lvbán gø íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni bám cándé bóy angni taq a lì we shvrà yv́ng lvbán noq gú mìcà kàgvp núng we shvrà taq lúmlún høq dvzaqshàì nø Gvray èshøt Gvray mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zimyøe. Shvngbe svng oqà